میں اپݨے ستو دا برانڈ لانچ کیتے تے سارے پریشان تھی ڳئے کہ ستو دا کی برانڈ ہے۔ جی ہاں، اے پاکستان دی واحد خوراک ہے جیکوں ہر بندہ کھا سڳدے، اور اے نوابیں والی خوراک ہے۔ جے جتنا اے ٹھڈی ہے، کوئی شے ٹھڈی کائنی، اور جتنا ایندے طاقت ہے، کہیں شے اچ طاقت کائنی۔ لہٰذا جتنے سارے ٹک ٹاک سٹارز ہن، انہیں ساریں کوں میں فری گفٹ کریندا پیاں اپݨی طرفوں کہ تساں اپݨے بھرا دا ستو برانڈ پیوو، ولا میرے کوں ݙسو کہ کیویں ہے۔ اپݨا ایڈریس میرے کوں ان باکس کرو یا میری ٹیم کوں سینڈ کر ݙیو، میں انشاءاللہ تہاکوں گفٹ کریندا پیاں۔ تے جنہیں آرڈر نہیں کیتا، او وی آرڈر کرن۔ تے ستو اکثر بندے آکھی پین کہ یار گندم دا نہیں ہوندا، جو دا ہوندے۔ جی ہاں، میرے کوں ہی پتہ ہے جو دا ہوندے، لیکن ساݙی اڄ کل دی جیڑھی نسل ہے، او زیادہ نہیں سمجھدی۔ ہیں وجہ کنے میں لفظ گندم استعمال کیتا ہے۔ اے جو ہے، ایسی فصل ہے جیڑھی کھاد کنے پاک ہے، جیندے وچ کھاد دا استعمال کائنی تھیا۔ اوکوں اساں کلیکٹ کیتے سے، 2 مݨ اساں ستو تیار کیتے سے، جیندے وچ اجوائݨ، زیرہ، الائچی، ݙو ترے ٻیاں چیزاں ہن جنہاں سپیشل ہن، میں نہیں ݙس سڳدا۔ او استعمال کر کے اساں ستو تیار کیتے سے۔ ولا ایندی جیڑھی پیکنگ کریندے پئے ہیں، بڑی ہائی فائی، فرسٹ کلاس۔ تساں ہک دفعہ استعمال کریسو نا، تاں پتہ لڳسی کہ واقعی یار ستو وی کوئی ٻہوں اعلیٰ خوراک ہے، جیڑھا لوکیں کوں پتہ ہی کائنی۔ ستو سادہ طریقے نال استعمال تھیندے۔ ایندی تساں لیٹی بݨا کے کھا سڳدے وے کھاݨے دے طور تے۔ ہک تساں شربت وچ ملا کے پاݨی دے طور تے استعمال کر سڳدے وے۔ ترائے چار طریقے ہن۔ ہک تساں پھکا استعمال کرو، کر سڳدے وے، مٹھا استعمال کرو، کر سڳدے وے۔ ہک ستو دا گلاس پی کے تساں ݙوپہریں دا روڈ دے ادھ اچ گرمیاں اچ کھڑ تھیوو، تہاݙے پیر سڑ ویسن، تہاݙا سر نہ سڑسی، اتنا ٹھڈا ہے۔ کمال ٹھڈی تاثیر ہے تے طاقتور اتنا ہے، تساں ݙوپہریں دا ہک پیالہ اگر ستو کھادے، تہاکوں کھاݨا کھاوݨ دی ضرورت کائنی۔ جیڑھے جم والے ہن، جیڑھے ڈائٹ کریندے ہن، تساں بکھے رہݨ دی بجائے ہک پیالہ ستو کھاؤ، تہاݙی ڈائٹ وی تھی ڳئی، تہاݙے انگریڈینٹس وی پورے تھی ڳئے۔ اے ہے ساݙا پیور ستو۔ اے تاں حالی پہلا پروڈکٹ ہے، اڄݨ ٻئے لائن اچ ہن، آندے پن۔ او پروڈکٹ میں لانچ کریساں جیڑھے فائدہ مند ہن، جیڑھے تساں چھوڑ چکے وے، جیڑھے استعمال نہیں وے کریندے یا جنہیں دے بارے تہاکوں شعور کائنی۔ اور قدرتی چیزیں دے برانڈ، پہلا پروڈکٹ تہاݙے تک آ ڳئے، ٻئے پروڈکٹ پچھوں لائن لڳیاں نے۔ انشاءاللہ سٹیپ بائی سٹیپ تہاݙے نال شیئر کریساں۔ حالی تساں puresattu.com تے ونڄݨے، اتھاں آرڈر پلیس کرݨے تے ستو آرڈر کرݨے۔ جیڑھے سارے سوشل میڈیا سٹارز ہن، انہیں کوں ریکویسٹ ہے کہ تساں اپݨا ایڈریس یا تاں میری ٹیم کوں بھیڄ ݙیو یا میرے کوں ان باکس کر ݙیو۔ بھرا دی طرفوں گفٹ آسی، اوکوں ریسیو کرݨے اور پیور ریویو ݙیوݨے۔ پسند آسی تاں ولا وی ݙسݨے، اگر اوندے وچ کوئی خامیاں ہوسن تاں دٻا کے ݙسݨے۔ فائدہ کیا تھیسی؟ میں اپݨے پروڈکٹ کوں چھوڑیساں